Hola, Deva. Hola, Xuacu. Hola, collacies y collacios. Atiendi, Deva, voi contate un chiste. Gústenme los chistes, Xuacu. Entá nun me lo contaste y ya toi riendo. Nun puedes rite, ye un xuegu. Yo cuento un chiste y tú tienes que aguantar sin rir. Pero eso ye mui difícil, Xuacu. Yo siempre río con los chistes. Si te ris, pierdes. Atiendi, voi contátelo. Sí. Ello yera un home que... Xuacu, nun marches. Entá nun me contaste el chiste. Perdiste. Díxete que nun podíes rir. Xuacu, Xuacu, agora voi aguantar. A ver. Xuacu, Xuacu, Xuacu. Los Bolechas. Nun se pue rir. Tu que yes tan piquiñina como un granu de cebada. Lo que... Papá, abúrrome. Abúrreste. Pues xuega a daqué. Nun sé a qué xugar. Pues xugar con les muñeques. Ponles en sofá y xuegues a que vais de vacaciones nun barcu. El barcu ye'l sofá. ¡Qué prestoso! Non me gusta, papá. Xuega tú conmigo. Yo nun puedo, Lena. Agora toi faciendo la cena. Oh, papá, xuega conmigo. Nun puedo, cariño. Papa, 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 xuega conmigo a los camioneros. Yo llevo el camión y tú yes el copilotu. Nun puedo xugar, Xabel, toi faciendo la cena. Xuega con Lena. Lena nun sabe xugar a los camioneros, papa. Sí que sé, pero non me gusta. Toi aburrida. Papi, ¿xuegues con nosotres a les peluqueres? Y papa, xuega, venga. Olaya y yo tenemos un salón de peluquería. Nosotres llavámoste la cabeza, secámoste el pelo, peñámoste, tiñímoste les canes. Venga. Agora non. Venga, papi. ¡Ei, papa, papa, papa! ¿Xuegues conmigo a los astronautes? Venga, papa, anda, venga, papa. Agora nun puedo, toi faciendo la cena. Xuega colos tos hermanos. Papa, venga, papa, papa, papa. Arrea d'equí, nun llambas les coses. Papa, venga, papa, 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 papa. Xuega con nosotros. Venga, papa, xuega. A los astronautes, papa. Xuega con nosotros. Xuego con vosotros. Pero namás que un pocuñín. Ai. Venid comigo. Vamos a facer un concurso. Voi contavos un chiste a caún. Pero nun podéis reír. El que ría, pierde. Entama Lena. ¿Eh? Ya sabéis. Venga, Lena. Yo cuento un chiste y el que ría, pierde. Gana el concursu el que aguante más ensin rir. Entama el concursu. Atiendi, Lena. Ello yera Pepín Güelademonios. Ala, eliminada. Agora tócate a ti, Cloya. Sí, sí. Atiendi, Cloya. Esto yera Pepín Güelademonios, un nenu que nunca se duchaba. Y como nun se duchaba, fedía. Pepín Güelademonios fedía. Eliminada. Otru, Xuacu, tócate. Atiendi. ¿Tas preparáu? Ehí voi yo. Xuacu, tas eliminao por rir enantes d'entamar. Ala, venga, agora toca a Olaya. Voi. Venga, Olaya, antaína. Venga, venga. Ai, qué nervios. Atiendi, Olaya. Ello yera Pepín Güelademonios, un neñu que nunca se duchaba. Y como nun se duchaba, fedía. Tanto fedía que cuando pasaba pela corripa los gochos, dicíen-y los gochos: "¡Qué mal güeles, Pepín!". Eliminá. Agora, Xabel, venga. Voi, voi, voi. Atiendi, Xabel. Dime. Esto yera Pepín. Pepín Güelademonios. Elimináu. A ver, ¿quién falta? Trasgu, Tatá, a xugar. Ei, ¿qué ye, que Tatá y Trasgu van xuntos? Sí, los neñinos y los perros participen xuntos nel concursu. Atendéi. Ello yera Pepín Güelademonios, un neñu que nunca se duchaba. Y como nun se duchaba, fedía. Tanto fedía que cuando pasaba pela corripa los gochos, dicíen-y los gochos: "¡Qué mal güeles, Pepín! ¡Güeles peor que los gochos!". Ei, Tatá y Trasgu nun rin. Van ganar ellos el concursu. Sí, Tatá y Trasgu ganaron el concursu. Y agora voi seguir faciendo la cena. Nun rin porque nun entienden los chistes. Pues voi face-yos rebelguinos, veréis cómo rin. Veréis, veréis, veréis cómo rin. Ai, ai. Eliminao. Somos los Bolechas, con vos queremos xugar. Atendé, Colla, Dios, tenemos que nos presentar. Yo soy Colla, soy Olaya, Lena, Saku, Chabel y también Tata. Patatas, bu, patatas, bu, que te sirve también xugar. Somos los Bolechas, con vos queremos xugar. Atendé, Colla, Dios,